وختی عیسی خو شاگردأنٚ امرأ اورشلیمَ نزدیکَ بوستن دوبو، فأرسه‌ییدی بیت‌فاجی دیهات کی کوهٚ زیتونٚ دامنه میأن نهه‌بو و دوتأ جٚه اوشأنَ اوسه کوده و اوشأنَ بفرمأسته: بیشید او دیهاتی کی شیمی رأ سر نهه. هطو تا وارد بیدی، ایتأ دوسته اولاغ خودشٚ کره امرأ دینیدی. اوشأنَ وازَ کونید می ورجه بأورید. اگر کسی شمره حرفی بزه، بیگید خوداوند اشأنَ احتیاج دأره و اون فوری شمره ایجازه دهه. ماجرا ایتفاق دکفته تا اونچی کی نبی زبانٚ جا بوگفته بوبوسته‌بو، حقیقت پیدا کوده کی: صهیونٚ دوخترَ بیگید، بیدین، تی پادشاه فروتنی امرأ تی ورجه امون دره، اولاغٚ سر نیشته، کره اولاغٚ سر. او دوتأ شاگرد بوشوییدی و عیسی فرمانَ عمل بوکودیدی. اوشأن اولاغ و کره اولاغَ بأوردیدی و خوشأنٚ ردایأنَ اوشأنٚ سر تأوده‌ییدی و عیسی سوارَ بوسته. مردومأنٚ زیادی‌یم خوشأنٚ ردایأنَ رأ سر وشأدیدی و بعضی‌یأنم درختأنٚ شاخه‌یأنَ ووه‌ییدی و رأ سر بنه‌ییدی. مردومأنی کی جلو جلو شوییدی و کسأنی‌یم کی اوشأنٚ دونبالسر امون دیبید، فریاد زنأن گفتیدی: هوشیعانا بر داوودٚ پسر! مبارکه اونی کی به نامٚ خوداوند ایه! هوشیعانا در بوجورترینٚ آسمانأن! وختی عیسی بوشو اورشلیمٚ دورون، او شهرٚ مردومأن ذوق و شوقٚ امرأ وورسه‌ییدی: ا شخص کی ایسه؟ و جماعتی کی عیسی امرأ امون دیبید جواب دییدی: عیسایٚ پیغمبره کی ناصره‌یٚ جلیلٚ شینه. بزین عیسی صحنٚ معبدٚ دورون بوشو و کسأنیی کی اویه خرید و فروش کودن دیبید بیرون کوده و صرافأنٚ تختأنَ و کبوترفروشأنٚ بساطأنَ فوگوردأنه. و اوشأنَ بفرمأسته: خودا کلامٚ میأن بینیویشته بوبوسته کی می خانه خانه‌یٚ دوعا دوخوأده به، ولی شومأن اونَ دوزدأنٚ لانه چأکودیدی. معبدٚ میأن کورأن و شلأن عیسی ورجه بموییدی و اون اوشأنَ شفا بده. اما وختی سرأنٚ کاهنأن و دینٚ علما اونٚ عجیبٚ کارأنَ بیده‌ییدی، و هطویم بیده‌ییدی کی کوجه زأکأنم صحنٚ معبدٚ میأنی فریاد زنیدی: هوشیعانا بر داوودٚ پسر، اوشأنَ غیظ گیفته و عیسایَ بوگفتیدی: ایشنوی اشأن چی گیدی؟ جواب بده: بله، مگر نخوأندیدی کی کوجه زأکأن و شیرخوأره‌یأنٚ زبانٚ امرأ ستایشَ مهیا بوکودی؟ او وخت عیسی اوشأنَ ترکَ کوده و او شهرٚ جا بوشو بیت‌عنیا و شبم اویه بیسه. صبحٚ دم عیسی وأگردستن دوبو اورشلیم کی رأ میأنی اونَ ویشتأ کوده. رأ کناره ایتأ انجیل درختَ بیده و بوشو اونٚ طرف. اما جز ولگ چیزی اونٚ شاخه‌یأنٚ سر نیده. پس وأگردسته درختَ بوگفته: خأیم تو ده هیوخت میوه نأوری. او وخت درخت خوشکَ بوسته. شاگردأن کی ا ایتفاقَ بیده‌ییدی، تعجبٚ مره عیسی جا وورسه‌ییدی: چی بوبوسته کی انجیل درخت فوری خوشکَ بوسته؟ عیسی اوشأنَ بوگفته: آمین شمرَ گم کی اگر ایمأن بدأرید و شک نوکونید، نه تنها تأنیدی اونچی کی انجیل درختٚ سر بمو انجام بدید، بلکی اگرم ا کویَ بیگید جٚه تی جا بکنده بوبو و دریا دورون دکف، هطو به. اگر ایمأن بدأرید، هر اونچی کی دوعا امرأ بخوأیید، به دس اوریدی. او وخت عیسی صحنٚ معبدٚ دورون بوشو و هطو کی مردومَ تعلیم دهن دوبو، سرأنٚ کاهنأن و قومٚ پیله کسأن اونٚ ورجه بموییدی و بوگفتیدی: به چه حقی ا کارأنَ انجام دیهی؟ چه کسی ا حقَ ترَ فده؟ عیسی جواب بده: منم ایتأ سوأل شمرَ وأورسم. اگر جواب بدید، منم شمرَ گم چی حقی امرأ ا کارأنَ کونم. یحیی حقٚ تعمید دئنَ کی جا فیگیفته؟ جٚه آسمان یا جٚه اینسان؟ اوشأن خوشأنٚ میأن بحث بوکودیدی و بوگفتیدی: اگر بیگیم جٚه آسمان بو، امرَ گه پس چره اونَ ایمأن نأوردیدی؟ مردومٚ جا ترسیم کی بیگیم جٚه اینسان بو، چونکی همه یحیایَ پیغمبر دأنیدی. وأگردستید عیسایَ بوگفتید: امأن نأنیم. عیسی بوگفته: منم شمرَ نگم به چه حقی ا کارأنَ کونم. شیمی نظر در موردٚ ا مثل چیسه؟ ایتأ مردأی دوتأ پسر دأشتی. بوشو خو اولی پسرٚ ورجه و بوگفته: پسر جان، ایمروز بوشو انگور باغٚ میأن کار بوکون. وأگردسته بوگفته: نشم. ولی بزین پشیمأنَ بوسته و بوشو. پئر بوشو خو اویتأ پسرٚ ورجه و هو گبَ اونَ بزه و پسر بوگفته: شم آقا جان، اما نوشو. کویتأ پسر خو پئرٚ خوأسته‌یَ بجا بأورده؟ جواب بده‌ییدی: اولی. عیسی اوشأنَ بوگفته: آمین شمرَ گم کی باجگیرأن و فاحشه‌یأن قبلٚ شومأن خودا پادشاهی‌یَ راه پیدا کونیدی. چونکی یحیی بمو درست زندگی کودنٚ راهَ شمرَ یاد بده، ولی شومأن اونَ ایمأن نأوردیدی. ولی باجگیرأن و فاحشه‌یأن ایمأن بأوردیدی. و شومأن با انکی انَ بیده‌ییدی، پشیمأن نوبوستیدی و اونَ ایمأن نأوردیدی. ایتأ مثلٚ دیگرَ گوش بدید. ایتأ ارباب ایتأ انگور باغ بیگیفته. اونٚ دورَ هیسار بکشه و اونٚ میأن انگورَ له کودنٚ وسی ایتأ چاچه چأکوده. هطویم ایتأ برجٚ دیده‌بانی چأکوده. بزین او باغَ چندتأ باغبانَ ایجاره بده و خودش بوشو سفر. وختی انگورچینی زمان فأرسه، خو نوکرأنَ باغبانأنٚ ورجه اوسه کوده کی اونٚ سهمَ جٚه انگورأن تحویل بیگیرید. اوشأن اونٚ نوکرأنَ بیگیفتیدی، ایتأیَ بزه‌ییدی و ایتأیَ بوکوشتیدی و سومی‌یَ سنگسار بوکودیدی. ایوأرده نوکرأنٚ ویشتری‌یَ اوشأنٚ ورجه اوسه کوده. ولی باغبانأن اوشأنٚ امرأیم هوطو رفتار بوکودیدی. سرٚ آخر خو پسرَ اوسه کوده باغبانأنٚ ورجه و خو امرأ بوگفته کی حتماً می پسرٚ حرمتَ دأریدی. اما وختی کی باغبانأن صاب باغٚ پسرَ بیده‌ییدی، همدیگرَ بوگفتیدی: ان باغٚ وارثه. بأیید اونَ بوکوشیم و اونٚ ارثَ صاحب بیبیم. بزین اونَ بیگیفتیدی و انگور باغٚ جا بیرون تأوده‌ییدی و بوکوشتید. هسه وختی صاب باغ بأیه، ا باغبانأنٚ امرأ چی کونه؟ جواب بده‌ییدی: صاب باغ بیرحمٚ آدمأنَ بیرحمی امرأ نابودَ کونه و انگور باغَ باغبانأنٚ دیگرَ ایجاره دهه، تا کی انگورچینی وخت اونٚ سهمَ جٚه انگورأن فدید. او وخت عیسی اوشأنَ بوگفته: مگر خودا کلامٚ میأن نخوأندیدی کی، او سنگی کی معمارأن فیشأدیدی، سنگٚ اصلی‌یٚ بنا بوبوسته؟ خوداوند ا کارَ بوکوده و امره عجیب نمأیه. پس شمرَ گم کی خودا پادشاهی شیمی جا فیگیفته به و قومی‌یَ فده به کی اونٚ میوه‌یَ به بار بأورید. هر کی او سنگٚ سر بکفه، خوردَ به و اگر او سنگ اینفرٚ رو بکفه، اونَ له کونه. وختی سرأنٚ کاهنأن و فریسیأن عیسی مثلأنَ بیشنوستیدی، بفهمستیدی کی درباره‌یٚ اوشأن گب زئن دره. پس خوأستیدی اونَ دستگیر بوکونید، ولی مردومٚ جا ترسه‌ییدی، چونکی اوشأن عیسایَ پیغمبر دأنستیدی.